Angu mbuhangu, danguri ki mata mbai eti da, bata patomangu arangi angu, rukuna na pamaringu eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Mala ta hamayangu. Dou Miri Ala Ama ma, ma ninggau la awangu ma jangga, ama ba wamanggau la tamuna Mirima i Miri Yehu Karitu. La rina yena Miri, mbuhangu ma nyaka la patingu rongu na pulu pia ka li panaumu. Mata rua na Ngahu Matuamu, na maka piti karaha manu kama. La dalu ba mbuhangu la patingu rongu na pulu pia ka li panaumu. La tamuna Mirima i Miri Yehu Karitu, ma karai kau Miri Ala Ama ma, ma ninggau la awangu ma jangga. Amin. Angu mbuhangu, na pulungu na padihanda la rina yena, welingu la buku Wasiat, na pingina, Luri la patandanya i Miri Ala. 2 Petru, na kawuku 3, la mata 14 lupa la 18. Na pamanginjirunda, yia duyaka la mata 18. Matawa kana puanjangu na padaminya na panamuna i Yehu Karitu. Na Mirinda dangu na Hanganji ma pamananda. Angu mbuhangu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Ninya na hatu na pandita, na lua patadalu ha da anakiada da papauhingu lai nu, hina ningia na hatu na anakiada mini, ba dambu ndau ana na umuruna, na pandia ingang da tau da mahimbu anakiada duma la padindi ha, la patu ha ana. Wana matang peluku da la uma na yia pambulungu da, da anakiada. Na anakiada yena, anana na hatu tau akat. Na marihi la pakaborangu, na mapatuya na rukuna ba patamanya la uma kapata. Angu mbuhangu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Na hatu pandita, hina dindia la paradanya na anakiada nuna, na bubuanjanguka na anakiada, ka njadi naka anakiada mapawai. Na pambuhangu dangu la patembi ya i Miri Ala. Na du na hori luri, ma tumunu duka na patanda na welingu na hori luri na na pandita. Yia duka. Ndia na tundu hori na ama, na tundunya na hori na pandita. Angu mbuhangu la tamuna i Miri Yehu Karitu. I wunangu Petru na tulihu huratu hangangu la kabunguru la tau Karitu. Mbulu da da mamangilu rukuna ya kanggaraya na pawangu ba panedinya na lodu maina i Miri. Yia duyaka, ba pamukarungu la paluri matua, dangu deningu nyulana la hanggana i Miri Ala. Nyuna duna pampanamu hahaja. Nyuda, rukuna na li panaungu dangu na li papiakangu na i wunangu Paulu na pambada kalirungu da. Ba ndia pa da padaingu la papa da dunya, rukuna pawaida ka peku ngaladanya na ma palupa. Angu mbuhangu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Na wunangu Petru, na monunya na kabunguru, mata kana buanjangu na mbuhangu, dangu la dalu ba tandaya i Miri Ala, dangu i Miri Yehu Karitu. Lupangu ba da kai pamandungu la padadungu, hi ndia da tama la ma mayila wangu dangu la pamanjurangu wangu. Gina taka kanu nyuta ba tandaya i Miri Ala dangu na Mirinda i Miri Yehu Karitu ma pamanangu? Ba da buba bubuanjangu naka nu la dalu ba tandaya na Mirinda. Na bubuanjangu na dalu ba tandaya na Mirinda yia duya ba ta pamukarungu la paluri nunjuya na pawukuna i Miri Yehu Karitu. Amin. Mala ta hamayangu. Hala ma nyaka la patingu rongu na pulu pia ka li panaumu Miri. Mata arua kau nduku tundu ki pera mau manu orungu kama la anda la ngarangiama. La dalu ba ma palaku ya na lurima. Dang bui. Mata wana Ngahu Matua ma, na ma panggaru ada eti ma hau lodu, hau lodu. La tamuna Mirima i Miri Yehu Karitu. Ma karai kau. Dou Miri Ala Ama ma, ma ninggau la awangu ma jangga. Amin. Angu mbuhangu, hupuna lai yia na pulungu na padihanda la rina yena. Ambu maromba du la pa like, subscribe dangu matawa kata pangalai na padihanda la rina yena la angu mbuhanda ambu da badaka na tau na mapawai lai Miri, dangu na marinjungu la patandanya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta ba ta mariangga padulangu la dalu ba ta babaruya na puluna i Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa kana papurunda wai mangulungu wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu.